Weweni boozhoo kina wiya. Kina wiya bemaadzijig. Chi-miigwech maa eyaayeg gii-zhi-naadmaageyeg. Mii maampii Giizhgookwe genii ndizhnikaagoo, gnoozhe ndoodem, Zgamok genii ndoonjibaa. Mii maaba niijkwe Kelly wii-naadmaage maampii wii-zhichgeyaang maanda draw ezhnikaadeg. Kina go maampii eteg maa mzinchignag. Nash maaba mdwejganag. Nash maanda t-shirt. Aa chi-miigwech ndikid kina wiya gaa-giishpnadood maanda tickets. Chi-miigwech ndikid maanda gaa-naadmaageyeg. Mii nanda zhoonyaa gaa-miigweyeg wii-zhi-naadmaageyeg maanda Anishinaabemwin gamig wii-teg maampii Genaabaajing ezhnikaadeg. Maaba Nishnaabeg shkinwensag miinwaa Nishnaabeg kwesag wii-, Nishnaabemwin wii-kendaasjig. Chi-miigwech kina wiya gaa-naadmaageyeg. Nahaaw, ga-maajtaamin maa print eteg. Nahaaw Kelly, giintam. Aanii, Bemaashi Migizikwe ndizhnikaaz, waabzheshi ndoodem, Mchigiing ndoonjii, Lively ndoonjibaa. My name is Kelly, and we're here on behalf of Onaman Collective. Onaman Collective put together this draw to support their land fund, and this fund will support the return to traditional knowledge, culture-based education, and language learning on the land. So we're going to go ahead and start the draw. We also wanted to say chi-miigwech to everybody who supported the land fund, and so we're going to get started, I guess. Yes, we are. Okay. I won't look. Wenesh gaa-bkinaaged? Shtaataahaa. Sam Manitowabi zhinkaazo gaa-bkinaaged maanda. Congratulations, Sam Manitowabi. Gii-bkinaage Sam maanda. That's Sam's. Geyaabi bezhig. Oh, Lara Platt zhinkaazo maaba gaa-bkinaaged maanda. Congratulations, Lara. You are the owner of a beautiful, beautiful painting. Manish Gala. Nahaaw, Garwood Studio. Ggii-bkinaage. Congratulations to Garwood Studio. You have won this beautiful, beautiful painting. Shtaataahaa. Nahaaw, geyaabi bezhig. Corey Rial zhinkaazo maaba gaa-bkinaaged maanda. Congratulations, Corey Rial. I hope I'm pronouncing your name right. You are the proud owner of a beautiful painting. Nahaaw, mii dash maanda. Nahaaw. Shtaataahaa. Sam! Sam Manitowabi! Gii-bkinaage miinwaa! Shtaataahaa! Congratulations, Sam! Nahaaw, mii dash maanda mdwejgan. Aa, nga-mdwetoon begish. Orange Blossom Special nga-mdwetoon. Shtaataahaa, Linda Gruciani, you are the lucky winner of this beautiful guitar. Congratulations, Linda Gruciani. This is your guitar. Baa, mii dash maanda. Ezhi-gnaajwang maanda mdwejgan. Nahaaw. Okay. Hand is free. Barrett C. Dokis. Congratulations, Barrett C. Dokis. You're the proud owner of this beautiful mdwejgan. Shtaataahaa. Nahaaw, chi-miigwech kina wiya gaa-naadmaageyeg maanda gii-giishpnadooyeg maanda ticket ezhnikaazod. Chi-miigwech ndikid kina wiya gaa-naadmaageyeg. Chi-miigwech ndikdomin. Aapji go ggii-naadmaagem maanda wii-teg maanda Nishnaabemwin gamig wii-teg wedi aki miinwaa kina gegoo go Nishnaabem, memdige gekaanyag gaa-zhichgejig Che gii-kenjgewag. Gaa-naadmaagewaad gaa-zhitoowaad maampii kina gegoo go ga-kinoomaage kemen maanda wii-yaang ezhi-bmaadziying weweni wii-bmoseyang maanda Shkakmikwe kamijing. Chi-miigwech ndikid. Miigwech Gzhe-mnidoo, mishoomsag, nookmisag, kina e-bmaadzijig. My dad, very happy to come and help.